चल भाई राधेश्याम, एक बढ़िया सी सेल्फी ले ले। हाँ, ले लो सेल्फी। ले, हमें देख। हाँ, हाँ। आई गयो। अरे, रुक रे। अरे, कतरीक देर लागे का रे एक फोटो खींचवा में? हैं? फेर भी मैं जाणू, वहाँ घरे टेंट लगाड़ा हूँ कई तू यार, हनी? अच्छा, स्टेज है नी न्या भी? हाँ, हाँ, स्टेज है, यो कई लगाड़्यो थे। अच्छा, स्टेज तो बढ़िया लगाड़्यो, पर यार, थोड़ुक यार, कपड़ो हम लगाड़्यो यार। थोड़ा फूल हमटा लगाओ न, कपड़ो अच्छी लगाओ के यार। अरे, मलक फूले हो तो। अच्छा, अतराज लागे और कम लागे हाल तो, और हमटा लगाड़े ने। अरे यार, फिर भी यार, यो चमकी नी रो यार। अरे यार, कशी बात कर रहा, लाइटा लागेगा, ने राते चमकेगा, लाइटा वारान कोनी यार, मन का बात कही रहा? अच्छा, अच्छा, लाइटा आपरी कोनी कई? नी, सब मेज लगाड़ांगा, लाइटा, डीजे, टेंट ने, और तो और कई दो, रसोई भी मेज बनी दांगा थाने। अरे, वो मन के मालूम कोनी यार, मु बाहर गाम ती आयो के यार अंटी। अरे यार, यो सोफो एक का मेल्यो यार, दो मेलो के? दो का? थे हो कुण, पेला न्यू बताड़ो, थे हो कुण? मु लाड़ी रो फोफो सा। अच्छा, लाड़ी रो फोफो सा हो कई? ए बके बोल रे। अरे हुणो सरी, लाड़ी रा फोफो सा रा बही रो, बही रो, बही हूँ, रिश्तेदार हूँ वणारो। अरे तो अतरा दूर रा रिश्तेदार, थाने घरे पत्रिका आई थी कि नी आई थी? कशी बात करो यार, पत्रिका आई थी, मैं लाड़ी कुआसी है यार। अरे हाँ, हाँ, बात ठीक है बे। कई मनक है भाई, बके बात तो करो यार थे यार, पामणा हमें थाने गामरा। मैं अणी गामरा कोनी, मैं न्या काम करा टेंट पे। फेर भी कई वे यार। अरे पर यो सोफो दो मेलो नी। अरे यार, अतरीत मालम है, लाड़ो लाड़ी एक ज रेवे, तो एक ज पे बेगा न, दो मेलवारी के जरूरत। अरे थारी, अबे लाड़ो न लाड़ी तो एक ज पे बेन फोटा खेंसाड़े कई। वो मन तो को मालूम ही कोनी, पहला तो दो अलग-अलग मेलता देखा। जिस कहूँ अतरो बड़ो सोफो कहाँ यार, एक जणा वाते यार। वाह, आई गयो हमज में। अब मने मारू काम करवा दो। या फोकट आईन या वाता मत सो दो। अरे तो थे न्या कई कर रहा यार, घरे जईन टेंट लगाड़ो नी यार। का घरे कई है वहाँ? अरे यार, घरे खाली टेंट कई कोनी ने वहाँ कई यार, घरे बाकी सब सिस्टम तड़का आवा लग गयो बे। अरे यार, हियरम तड़को कशो रेगा ने राते कई मालूम पड़ रही वहाँ? अरे यार, अबार ममेरू वदावे तो वहाँ टेंट जरूरत लागी रही, तड़को आपा थाना वादरा वई गया, थाना मालूम नी पड़ रही है। ए, बताड़ो थे मन। सारो जड़ जाइन वहाँ दो तीन के 8-10 शिलिंगा बांधो जड़ जाइन वहाँ। साया करो वहाँ, ने आइट साइड में पर्दा बांधो। असा खराब पर्दा मत बांधो, नी तो ममेरा वारा हमें कई इज्जत रह जाएगा माने घर री। अरे यो कूण है रे? अरे यार, वहाँ खाली मना गर्दणी है जतरू कीधो है, वतरू बांधांगे, दो शिलिंग रू कीधो, तू वहाँ दो बांधी दी। अबे बाकी सब शिलिंगा तो नोरा में रेगा ने, पामणा सब नोरा में रुकेगा, तो वहाँ घरे लगाड़ी कई करनू? अरे कूण कह रू यार थाने? न्या तो खाली जिम्मा रू रहेगा, पामणा, लिफाफा टेबल ने सब घरे लागेगा। अरे कई यार, कशी बात कर रहे कहो थे, मन तो कीधु के लिफाफा टेबल न्या नोरा में लागेगा ने, वहाँ गेट पे, धर्मशाला गेट पे ने, सब पामणा हमणा न्या आगा, ममेरू न्या वदावेगा ने, हैं? अरे कोण अशी अफवाह फैलाई रू है? पामणा सब घरे रुकेगा, ममेरू घरे वदावेगा, हैं? फेरा घरे वेगा। अरे काम करो थे, जल्दी उतावळ करो, वरात आववारी है। अरे वरात के ममेरू आववारू है थोड़ी घणी देर में। कतरो टाइम यार, 2 बजे ममेरू वदाणू यार, मानन तर वही 5 बजे वरात आई जाएगा। ने 4 बजे प्रीतिभोज है, कदी के लगाओगा अठे टेंट है? झट करो, झट करो। अरे झट सालो, हलो, हलो थोड़ा। हलीन पाणी पी रहा थे तो कई। ओ बा, देखो मना ननी, न्या स्टेज लगाणो थो, यो आखिरी काम है अबे बस। अबे तो अनी लाइटा वारान को क लाइटा लगावे, वहाँ घरे टेंट वारे री हानि वही है मन। अरे कई बात कर रहा है यार थे, हैं? कशी बात कर रहा है यार? राम राम साहब, आया? हाँ, हाँ, आया, आया। वाटे ज्यादा ठंड तो न वाजी के? अरे ठंड तो मन लगती अबे, मोटरसाइकिल पे तो वाजे थे। हाँ, तो आपणे घरे साला के? अरे घरे कई कोनी यार, सब न्याज है आपणे तो। धर्मशाला में ममेरू भी न्याज वदागा, न पामणा भी न्याज रुकेगा, लिफाफा टेबल भी न्याज लागेगा। अच्छा, सब न्याज है। मु अणा न्याज कही रहो ना टेंट वारन। ई कही रहा घरे 8-10 शिलिंग लगाड़नी, वहाँ ममेरू रुकेगा, न वहाँ लिफाफा टेबल लागेगा ने ममेरू भी वहाँ वदा। मैं कीधु यार, मने पक्की मालूम है, मु लाड़ी फोफो सारू हूँ के यार। अरे हाँ यार, कायो थाना वणा गर्दनिंग कीधु तू यार, मैं टेंट वारन है। अरे, ये कई दांडके आना कई मालूम नी पड़े, ये तो सब कर देगा। कहियो, न्याज लगानी है टेबल एबल। अरे पर कई करे यार, मैं अणा नरी बार कीधु कि न्याज टेबल एबल सब न्याज लागेगा, पर ये तो मानी नी रहा ने। अरे वाह, चलो, चलो, ये तो मान जाएगा, सालो, आपणे साला माई। हो, हो। देख ले रास्यामी, असा लोग रीता वगाड़े। अरे, असा लोग केरा भाईबंद कई तर वही सके यार, हैं? रिश्तेदार कई तर वही सके, कि असा लोग भी रीता वगाड़े। अरे, हाँ रे, सही है, रियो करियो, आपणा ने फसाड़ी क्यों की कही रहा? वास्तव में असा लोग तो वेणा नी चाहिए दुनिया में। हो साल, आपणे अणा कई बात करनी है ना, वेंडा हरका लोगा री।